So, on fa i weki, on fa i weki. Mi o pena taa hii unu nango bunu a i së, fii, a i së, omi. Hii unu nango suti suti kuma fa un ta si, si, si. Ok, u dë wan piki so seriuso. Mi kë taki aba parfum tide. Dee parfum u LR ta sumëë suti. Dee sëmbë dee teste de kaa, sumëë de kaa, de sabi. De sabi taa parfum di ta sumëë suti hën u abi. So, mi kë bigi ku di mi möön lobi, ma fa mi lo piki unu kaa. Hën da di Shine by Night. Ok. Ma kisi stoku mi eti nöönöö aki sö. Hii dee legi bata dee fika da mi aki sö. Legi bata dee fika aki. Mi lei unu dee bata fuun sabi, i në fëën ti. Voilà, Shine by Night. A dë wan parfum di ta sumëë suti. Nöönöö aki sö seei, i sumëë fika, i sumëë fika a bata, a ta sumëë suti. Ah oui. Na piki sumëë a ta sumëë suti. Ee i kë teste, be i contact ku mi fii sa teste. Kuma fa mi lo taki, ee a YouTube i ta luku i video aki. Luku ën gudu, ee a WhatsApp, naki go a i lien di mi o buta, fii sa luku i video gudu a YouTube. Mi taki aba i Shine by Night kaa, mi o taki aba dee parfum dee sai mi möön lobi, en dee sai mi bai, ta gebruik. I abi i Istanbul. Istanbul, i mujëë wan fëën. Disi aki sö. A ta sumëë suti, bunu sumëë a ta sumëë suti. Kuma disi i musu spoiti. Ee i kë i parfum musu hoi möön bunu a i sinkii, spoiti ën a dee kamian aki. Aki sö. Sö seei aki sö fii. Voilà, di otu së. Nöö i buta wan piki sö. Kuma fa mi spoiti ën a baka gangaa aki sö. Buta a baka jesi aki tëp tëp. Na piki sumëë ju sa ta sumëë suti. Ee i kë spoiti ën hia. A dë dee sëmbë dee ta lo spoiti hia hii de sinkii. Ma ee i spoiti a dee kamian aki sö kaa, i parfum ta hoi fika a i sinkii. An dë fii wasi ku ën nöömö nöömö, ma ee i kë, i ta spoiti ën sö fasi. Ma mi, meestal, mi ta spoiti ën aki sö mi, a dee tu së. Te i bia bia go ko, kandë, ee mate, ee a wooko i go, wakti kandë te dee tuwalufu juu baka, de tooná sumëë i, ma i ta si sumëë ta fika. A ta sumëë suti. So, nöö taki aba di Wild Charm seei. A dë wan parfum di ta sumëë suti. Disi aki. Wild Charm. A wan, i sumëë fëën, fu taki, a ta sumëë, a wan taanga sumëë. An dë wan sö parfum i ta sumëë léger, a ta sumëë ko finu finu. Nöönö. A wan taanga sumëë. Nöö dee sëmbë dee lobi dee parfum dee ta sumëë taanga taanga, ta hoi a i sinkii, disi aki bunu da i. Dee klanti u mi lobi ën, i abi wan partenaire seei a lobi ën tee a ta ku disi aki a ta libi. Nöö hii wan sëmbë ta abi ën parfum dee a lobi. Mi, mi lobi i Shine by Night. Sö seei i Istanbul, i abi i Pure Tenderness. Disi aki. Disi aki. Unu seei un ta si i bata taa a bëina kaba. Disi aki ta sumëë suti. Ah, franchement, a ta sumëë suti. Ee i ta suku wan parfum, kandë i kë mbei wan sëmbë cadeau, ee fii seei. Franchement, a dë wan sumëë suti parfum. Pure Tenderness. Bumbuu sumëë a ta sumëë suti. Oh là là. Bo ta video parfum nëën a wosu, nöö mi musu baby ga. Ni o de ta fa wa video ofisi aki sö. Gadu, i parfum ta sumëë suti poi. Sö seei i abi disi aki sö. I abi dee tu couleur a dë nö. Disi aki sö. A ta sumëë suti poi. Hën seei ta sumëë suti. Ei, i sabi, kuma bolomiki sumëë, ma surtout an dë taa i sumëë fëën taanga, a dë léger, léger, a ta sumëë suti. Dee klanti u mi sabi ën, plus mi abi wan otu partenaire tu. Hën a lobi ën. Oto daka a o ta hakisi mi, na i sa, i abi un stock, i abi tjo, biga a dë wan édition limitée. Fa mi sa taki soni fëën aki seei. Mi, voilà, sikisi bata hën fika da mi. Nöö na sö ni u taki tanga, biga édition limitée. Söseei i abi Sensual Grace. Sensual Grace da wan parfum tu, ta sumëë suti. Disi aki da di u mi. A ta sumëë suti. Mi lobi sumëë fëën. A ta sumëë wan mujëë di sabi, voilà. Ta wan mujëë seeka i seei ma te kaba, ta kandë a wooko i nango, fa wosu i o dë fii. Spoiti parfum fii te kaba. A piki sumëë. Disi aki. A ta sumëë suti. Söseei i abi oto parfum eti, di dë a i dosu, di mi bai special, ta kita hën da un gebruik u mi seei, want mi abi un mëni parfum kaa, kuma fa mi lei unu naandë. Nöö mi ta kumutu, nöö mi abi de a pui. Wë fa mi sa abi de wan. Dee parfum aki sö, de andi u sei, ta kita dee parfum de o bai a dee wënkë kuma, of dee ganda wënkë dee un sabi. Dee tika de ta bai di parfum ku un waa möni, ku i möni un waa u dee parfum dë. I sa bai même dii bata u dee parfum fuu aki. Nöö de ta hoi möön longi baka. Möön leki i bai wan kodo bata a i prijs naandë. Want dee parfum, eau de parfum u abi ta sei, hën da i taki taa, na eau de toilette. Te i spoiti a i sinkii, a ta hoi a i sinkii. Ee dë wan sëmbë kandë, te i spoiti parfum fii, i ta si taa ja ta sumëë a i sinkii möön. Hën de kai taa i sumëë fëën guwenti. Nöö te i sumëë i parfum ko guwenti, ja ta sumëë möön, ja ta fii i sumëë fëën. Ja ta fii i sumëë fëën, ja ta sumëë möön. Te i a ko guwenti kaa. Nöö te i kë, voilà, te i kë tooka parfum, nöö i ta tooka luku, ee te i o ko spoiti ën baka, i o sumëë. Voilà. Après, i abi i dosu i parfum. I dosu, a dë wan sondi i sa abi, tu fa ni mbei. Ee i abi ën a i wosu, hën de kai taa i abi wan piki parfumerie fii, hën de kai taa i abi wan piki bodëë fii u parfum. Wan piki stock u parfum, hën de kai ta kita. Ee a ganda i nango, tei nöö fii tei di i kë spoiti daka naandë. Ok. Shine by Night. Un seei sabi kaa. I o spoiti Shine by Night fii. Di mi bi spoiti djunsu naandë sö a bi dë Istanbul. Voilà. Après, i abi oto sumëë, franchement, i abi oto sumëë, i abi oto parfum di ta sumëë suti. I abi kuma i Marbella, Marbella da wan di ta sumëë suti. Disi aki. Voilà. A ta sumëë suti. Parfum. Na wan video di mi o sumëë. Want söösö sumëë mi ta sumëë, de ta sumëë suti da mi poi. Après, i abi disi tu, Pseudonym. Disi aki. Voilà. Pseudonym a dë wan parfum di ta sumëë suti. Voilà. Après, u abi möön. Harem seei da wan parfum, mëni sëmbë lobi ën. I abi un mëni oto parfum, söseei i abi parfum u womi. Oops, parfum u womi. Sö un pë womi sa piki un taa ta sumëë suti a di wan aki. I abi i Jungle Man. Voilà. Un mëni klantu u mi lobi ën, Jungle Man, a ta sumëë suti. Ee i kë womi fii ta sumëë suti da i, suku disi dëën. Ok. Söseei i abi Bruce Willis. Bruce Willis da wan acteur ta mbei i feelön. U abi dee parfum fëën ta sei. Disi aki. Parfum fëën ta sumëë suti bumbuu. Ta sumëë suti. Voilà. Après, i abi oto, pardon. I abi oto parfum eti. Ee i kë sabi de, ee i kë pasa i commande, tei contact ku mi. Of i sëmbë di manda i video u mi da i. Mi, hii dee partenaire u LR tuu, mi ku de, même si na a i ligne u mi dë, u ta dë en contact. An ta déranger mi. Ok, nöö i video kaba about dee parfum. Na fëëkëtë u abonner a i chaîne YouTube u mi. Buta wan like da mi, taa hën da i lo i video. Be a sa ta da mi di taanga u mi sa ta mbei oto video da unu eti. Gaantangi fuunu, unu luku i video u mi. Bye bye.